Va ora in onda Casa Stipancich. E cossa xe sta roba? Bon, va ben, ciò. Basta che cominci. Ma no xe finì ancora. E alora? Marisa? Marisa? Dove xe ndada, Marisa? Dime, Ciano, cossa nassi? Son qua. Oh, eco, sì. Scolta, alora, ga ciamado tuo fio, Marino. Mio fio? Ciano, scusa, xe anche tuo fio, sa? Eh, bon, va ben, se pol anche sbaliar nela vita. Ah, ben, grazie. Va ben, dime, cossa ga dito? Alora, ga dito che domani el ne porta el picio, Brian. Ah, che bel. Però el ne ga racomandà che parlemo par talian. Ah. Perché se no xe casin, ga dito che se no el ris'cia de parlar in triestin a scola. Sì, sì. E alora xe de star atenti come se ghe parla, no? Sì, sì, sì. E desso no so, mi no go problemi, però ti te rivarà? E che problemi xe, scusa? No xe miga che dovemo parlarghe in turco? No, beh. Xe de parlarghe in lingua. Mi rivo. Ara che go fato scole, sa? Ma che scole te ga fato? Dai, dai, ndemo avanti. Te ga fato la Giulia, cossa? E bon, xe sempre più de ti che te se ga fermà in asilo, scusa, sa? E bon, e alora cossa xe de mal? Mi me trovavo ben e là me son fermà. Sì, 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 bon, lassemo perdere, ara. Eh, bon, va ben. Insoma, ga dito che ne lo porta doman matina. Per che ora vien? E ga dito per le 8 e meza, cussì. Oh, che bel, ara, che gaveremo Brian qua con noi, ciò. Sì. Proprio no vedo l'ora. Sì, sì, proprio. Vederemo, ara. Za finì? E come? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Ah, xe bona. Ciò, mi no capisso sta roba.